सड़का सड़का जांदिये मटियारे नी, कंडा चुभा तेरे पैर बांकिये नारे नी। दोस्तो, गीत सुना करदे हे, मजा आवा करदा हा। पर गीता दे बिच गल्लां चला करदियां हां कंत दी ते नार दी, जेह्ड़ी अस दिक्खा करने हे, गल्लां होआ करदियां हां। खास करियै पैह्ले अस दिखदे हे, साढ़ी संस्कृति दे बिच बड़ी निक्की बरेसा च ब्याह् होई जाना। ब्याह् होइयै कंत दूर ते नार दूर रौंह्दी ही। फ्ही भुल्ल भुलेखड़ै जिसलै बी मिलदे हे ते ओह्दे बिच इस गीता राहें गल्लां चला करदियां हां। पंछान नेईं होआ करदी, चला करदे हे, जेह्ड़ियां वार्तालाप होआ करदा हा, ओह् सारा गीता च जिक्र होआ करदा। और खास करियै इस गीता दे बिच इक गल्ल होर आवा दी ही, सस्सू दी ते नूंह दी बी टुक्क-बड़की चला करदी ही। सस्स आखा करदी ही भई खूहै पर पानी भरन गेई, बड्डे बेले दी गेई ते संझ पाई आई। ओह् टुक्क-बड़कियां बी इस गीता च चला करदियां। साढ़े कन्नै इक नार बैठी दी ऐ, ओह्दा कंत बी आखदे भई बाह्र ऐ। उंʼदे कोला बी पुच्छने आं, ते उंʼदा बी आपूं बिच्चें गल्लां जेह्ड़ियां न, ओह् किʼयां होंदियां न। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मेरा शक्ति शर्मा। शक्ति जी, केह् करदे न थुआढ़े घरै आह्ले? मेरे हस्बैंड फौज च न। फौज च न? हां जी। ते फौज ने बी दुख गै रौंह्दा कि फौजी दूर गै रौंह्दे न। बिल्कुल। ओह् बी बिछोड़े गै मते पेदे रौंह्दे। बिल्कुल, हर टाइम ते कन्नै रेही निं सकदे। कन्नै रेही निं कदें सकदे। कदें मौका लगदा थोह्ड़ी देर, नेईं तां घर रौह्ना। उʼआं मता चिर होऐ बिछड़े दा ते फिर यादां बी भुल्ली जंदियां, जिʼयां गीता च आवा करदियां, फिर पंछान गै निं रौंह्दी। बिल्कुल जी। ओह् पैह्ले जमाने खैर थोह्ड़े अलग हे, अज्जकल दे जमाने च ऐसा नेईं ऐ। उʼआं नेही नौबत निं आई? हाल्ली तक आई निं वैसे। औन बी कुत्थुआं देनी, अज्जकल नियां नारां कन्नै गै बोरी-बिस्तर चुक्की लैंदियां न। जी, ओह् तो है। ओह् ते गल्ल स्हेई ऐ। बिल्कुल जी। उʼआं तुस बी कन्नै गै रेहियां जां? नेईं, बिच कन्नै चले, जिसलै बाह्र फील्ड च जंदे न, फिर घर आई जन्ने। फिर घर आई जन्ने। हां जी। इक गल्ल, जिʼयां हून एह् चला करदी ही, वार्तालाप होआ करदी ही कंत दी ते नार दी बिच। जी। ओह्दे कन्नै-कन्नै इक गल्ल होर आवा करदी ही, खास करियै सस्सरियां बड़ियां तान्ने मारदियां न भई चिर लाई आई नूंह, बाह्र गेदी पानी भरन। हां जी। क्या अज्जकल आह्ली सस्सरियां कोई तान्ने मारी सकदियां? नेईं, अज्जकल दा खैर ऐसा नेईं ऐ। सस्सें गी बी पता कि अज्ज दा म्हौल अलग ऐ, ओह् बी नूहें गी इन्ना नेईं डांटी सकदियां, कीजे उʼनेंगी लगदा कि साढ़े स्हारे न एह् बी। जी। हां जी। खैर, कोई तो ऐसी जगह केईं हैन सस्सां कि हाल्ली बी ऐसियां न, मगर मेरी सस्स बहुत अच्छियां न। में अपनी मां कोलूं बी ज्यादा प्यार करनी आं उʼनेंगी, बहुत अच्छियां न। इक गल्ल होर होंदा भई सस्स अच्छी की बनी दी होंदी, डर बी रौंह्दा भई नूहां अज्जकल पढ़ी-लिखी दियां आवा दियां। हां, हां, हां। जे कुछ उʼनेंगी आखना होऐ ते मैंटे ठाने आह्ला रस्ता दस्सी ओड़दियां। बिल्कुल स्हेई गल्ल ऐ। पैह्ले ते चार जने पुच्छना पौंदा हा कि असें कोई, मतलब, एप्लीकेशन लिखनी ऐ जां कुतै जाना ऐ। अज्जकल ओह् गल्ल निं ऐ, सब कुछ आपूं आंदा ऐ। मतलब, डर तुसें पाई लेदा पैह्ले। डरा कन्नै चंगियां होई दियां जां कोई प्यार कन्नै चंगियां? प्यार कन्नै। सच्च? मतलब, में। हर इंसान इक जैसा नेईं होंदा, मगर जैसी साढ़ी मां जी, ऐसा कोई बी नेईं ऐ शायद। बहुत अच्छियां न। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ भई जेह्ड़ी अज्जकल दियां पढ़ी-लिखी दियां नूहां न, ओह् दोवें तरीके कन्नै सस्सुएं गी काबू करी लैंदियां न। अगर प्यार कन्नै होई जा सस्स काबू ते ठीक ऐ, ते नेईं तां फिर ओह् महिला, जेह्ड़ा अस दिक्खने आं उंʼदा संगठन बने दा होंदा, महिला कमीशन बने दा होंदा, उत्थूं दा फिर तौल गै लांदियां न, ओह् हत्थकड़ियां बी पाई ओड़दियां, सलाखें पिच्छें बी सुट्टी ओड़दियां ते डरा कन्नै फिर बी समझौता करना पौंदा। गल्लबात दा सिलसिला दोस्तो चला करदा, हून कुसै होर महिला कन्नै, होर जनानी कन्नै गल्लबात करने आं, जानने आं इस ग्रां दी संस्कृति ते कन्नै फ्ही अपनी जेह्ड़ी डोगरा संस्कृति दी विरासत ऐ, उसी पटारी बी खोलने आं। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मेरा नांऽ प्रेमलता। प्रेमलता जी, ब्याही दियां ओ इत्थै? हां जी। उʼआं केह्ड़ी जगह प्योके न? प्योके मेरे परमंडल। परमंडल। हां जी। इक तीर्थ स्थल परा उट्ठी आई दियां तुस। हां जी। आखदे, ऐ ते ओह् बी कंढी ते एह् बी कंढी। हां जी। कंढी आह्ला साथ कन्नै गै रेहा। हां जी। इक गल्ल ऐ, जिʼयां परमंडल ते आखदे पानियै दा बड़ा सुख ऐ। हां जी। बड़ियां बौलियां ते फ्ही ओह् गुप्त गंगा। गुप्त गंगा। ओह्की गंगा ताईं बी ऐ? नेईं, ओह्कड़ी गंगा ते नेईं ऐ, लेकिन पानी दी कमी निं ऐ। पानी दी कमी निं ऐ? नेईं जी। उʼआं कुतै द्रुगड़ां ते नेईं चुक्कने पवा दियां? नेईं, ओह् निं चुक्कना पौंदियां हैन। होर सुख, टैंकी बगैरा बनवाई दित्ती दी ऐ, सारी रपेऽ खर्चियै मतलब पानी लब्भी जंदा? हां, रपेऽ खर्चियै गै लभदा, लेकिन लब्भी जंदा। लब्भी जंदा। हां जी। जिʼयां पराने बेल्लै अस दिखदे पे, सस्सरियां खास करियै, जेह्ड़ा सस्सरियें कोल अज्ज तुस कम्म करा करदियां, उʼनें बड़े कम्म धंधे कीते दे। आखदे भई कुक्कड़ा दी बांगा उट्ठना, फिर चक्कियां जुगड़नियां, चौके, गोहे, परोले सारे करियै, ते फ्ही दो दो द्रुगड़ां पानियै दी चुक्कियै उप्परा दोह्रा झुंड लेइयै उʼनें औना। ते क्या उʼऐ सोचां ओह् अपने नूहें पर बी केईं बारी बदलदियां न, कोशश करदियां भई ओह् नूहां साढ़ियां बी उʼऐ आह्ले कम्म धंधे करन? नेईं, ओह्कड़ियां सोचां ते नेईं बदलदियां, लेकिन सनांदियां ते हैन कि असें इन्ने कश्ट कीते दे हे, बड़ी मुश्कल कन्नै असें परिवार पाले दा ऐ ते असें बड़े कश्ट कीते। तुसें अजकल केह्ड़े कोई दुख निं दिक्खे, घर सब कुछ ऐ, बाह्र जाने दी जरूरत निं पौंदी ऐ, ते सुख गै सुख ऐ, तुंʼदी जिंदगी च कोई मुश्कल निं ऐ। उʼआं सुख जेह्ड़ा ऐ, उसी दिक्खियै ते उʼनेंगी दुख होंदा, ते फ्ही कुतै बेल्लै कोई टुक्क भड़ुक्की बी करी ओड़दियां, दरंडा चाढ़ने दी कोशश करदियां? नेईं, दरंड चाढ़ने दी कोशश ते नेईं करदियां हैन, पर सनांदियां जरूर न कि असें बड़े दुख दिक्खे दे। ओह् मना मना च घटोंदियां रौंह्दियां, भई असें की ओह्का बेल्ला दिक्खे दा। शायद मन बिच कोई दुख होंदा गै होग, ओह् ते ओह् दिक्खी निं सकदा कोई इक दूए दा मन। बोलन निं होंदा उʼनें। नेईं बोलदियां न, लेकिन इʼयै बोलदियां न कि तुसें गी किस्मत चंगी ही तुंʼदी, असें बड़े कश्ट दिक्खे दे न, शायद साढ़ी मुकद्दर दे कारण गै असें दिक्खे दे हे। बाकी जमाना बी पैह्ला ऐ गै ऐसा हा, हर कुसै गी इक जैसा गै करने पौंदा हा। इक जिʼयां केईं बारी अस दिक्खने आं भई सस्सरियां जेह्ड़ियां न, ओह् कंढी दियां, जिʼयां सप्प बिच्चू जरीले, इʼयां गै सस्सरियां जरीलियां। डंग कुसै बेल्लै ऐसा लाई गै ओड़दियां न, बिस ऐसी घोली गै ओड़दियां, भाएं जिन्ना मर्जी होऐ। तुसें कोई ओह्का फांडा कराई ओड़े दा, बिस्सै आह्ला तां निं घोला दी ऐ जां केह् वजह? नेईं जी, सारियां सस्सरियां इक जैसियां ते होंदियां निं हैन। सारें दा अपना-अपना सुभाऽ दे कारण जनेह्-जनेह् शायद घर दे संस्कार दे मताबक बी होंदा ऐ कि कुसै दे संस्कार गै ऐसे होंदे न। साढ़ी मां जी न जेह्ड़ियां बिल्कुल बड़ियां अच्छियां न, उʼनें ऐसा कम्म कदें अज्ज तक कीता निं। मिगी लग्गा करदा बाबा भोले दी नगरी जेह्ड़ी ऐ परमंडल, उत्थुआं तुस आए दे ओ ते कोई बिश घोलने आह्ला मंत्र कन्नै गै लेई आई दियां, जे आ तां गै चंगियां सस्सरियां न, ते नेईं तां सस्सरियां घट्ट नेईं होंदे। नेईं जी, सस्सरियां चंगियां गै होंदियां न, जे आपूं चंगे रʼवो ते सब चंगे होंदे न। आपूं चंगे रʼवो तां चंगे। हां जी। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ भई, आखदे जे आपूं चंगा ते जग चंगा। जे आपूं अपने आप पर तुस कंट्रोल करी लैओ, ते सारा घर जेह्ड़ा ओह् सुखै कन्नै चली सकदा। जीभ अपनी बी दंदे थल्लै रʼवै ते तां गै बगानी बी होंदी, ते नेईं तां टुक्क भड़ुक्की ते पक्का, फिर ते कुंडे खड़कने गै जे कुसै ने अपने दंद खोह्ल्ली ओड़े। गल्लबात दा सिलसिला अग्गें चला करदा। दोस्तो, गल्लां चला करदियां, हर इक मना दी गल्ल टटोलियै थुआढ़े तक पजाने दी कोशश करने आं। होर कुसै जनानी कन्नै बी गल्ल कत्थ करने आं, जानने आं ओह्दे मना दियां बी गल्लां थुआढ़े तक पजाने दी कोशश करने आं। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? हां जी, कैलाश कुमारी। कैलाश कुमारी। हां जी। उʼआं कोई नूंह् बी आई दी घर? हां जी, नेईं। त्यारियां हैन? हां, त्यारियां हैन। सोचां हैन? बड़ियां। सोचें दे बिच केईं बारी अज्जकल दिक्खने आं टीवी च ड्रामे औंदे, उʼनें दिक्खियै किश मना गी होंदा? कुछ निं होंदा। ओह् दुनिया दी गल्ल ऐ, ओह्दी केह् करवाट ऐ, कुछ निं ऐ। त्यारी करियै रक्खी दी पैह्लें? हां जी। केह् सोचा ना भाई, जिसलै नूंह् औग ते उसी किन्नी पावर देनी ऐ? उसी फुल पावर देनी ऐ। जिʼयां धियें दित्ती, इʼयां असें नूहें देनी ऐ। उʼआं पावर बी दो किस्म दी देने पौंदी। नेईं, ओह् निं देनी ऐ, घर घ्रिस्ती देनी ऐ, अपना सब कुछ देना। इक जिʼयां अस पराने बजुर्गें कोला सुनदे औंदे हे, भाई पराने बजुर्ग कोई गैह्ने गट्टे छपैलियै रक्खी ओड़दे हे। नेईं। कोई संदूखड़ू ठनकांदे रौंह्दे, भाएं गीटियां कन्नै गै, कि टैह्ल होग साढ़ी। क्या तुस बी कोई त्यारी करा करदे? ओह् निं करा दे, टैह्ल करने आह्ले भगवान बैठे दे उप्पर। ते ऐसी गल्ल निं ऐ, जो बी होंदा सब कुछ ऐ, जो दित्ते दा असें लब्भना बी, जो असें रक्खे दा जो बी ऐ, असें कोई कुछ निं ऐ, असें अपना टैम पास करना चंगा माड़ा जिʼयां बी होई जा। उʼआं अपनी सस्स ऐ? हां जी, हां, बैठे दे। कोल बैठे दे ओ? हां जी। ते माता इʼयां घटोआ दियां न किश ना, थोह्ड़ा। माता साढ़ी घटोने आह्ली नेईं ऐ। एह् जेह्ड़ियां दो अग्गें बौह्नियां न, उंʼदी बी इʼयै स्थिति। उʼआं सेवा करा करदियां उंʼदियां बी? हां जी। हां जी, मार बैठे, पुच्छी लैओ उʼनेंगी।